Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Yes, Katelike, nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Hello. Hello. Ĩĩ, mwamũkata? Twamũkĩte nesa, twĩnena naũ? Nĩtawa Eliud Mwĩa. Ĩĩ, Mwĩa, wĩ ngalĩko syĩva? Wote. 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 Ehe, thĩna nĩ mwaũ? Ĩĩ, nĩnĩthĩĩtwe nĩ na uhusiano na madam fulani wao mwĩĩtu wa Wote. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoo nĩ ngalĩko sya kũu Mĩtuvu. Mĩtuvu. Ĩĩ. Na yu ndikwatana nake, nĩnamũeleetye ũndũ nĩilyĩ namwĩa nĩomarie. Wĩ. Eliud. Ndeya Eliud. Ehe. Na yu kwetu twetwa nambĩa vila. Ĩĩ. Na twaendeea na mahusiano. Ĩĩ. Ĩĩ, kuma mwaka ũũ nathelile kuma mwezi wa thanthatũ wa katano. Na yu tio ũngĩ ũngĩ angitoka mbĩa ende vu. Kwĩthĩa nye ndiũ ndikũĩkĩĩa na twaitwa na kale lazima. Na tũla tũpiti ũndũ twatwene. Ĩĩ. Ĩĩ, ambĩa ĩvo. Ethĩa ĩvo. Na yu kuma vu ethĩa mawasiliano ethĩa mambĩĩa kalĩ vaingĩ mũkũni wa simũ maretĩte mũno mara vengĩ na tũtũ mũno na natene tiw'o. Ethĩa yu nĩ fifty fifty, like, ndikuelewa yu. Isi ndile tunakita ũvũanĩa ngũĩ na kana noĩthaa na ngombekisye kuma kũndũ kũngĩ. Ethĩa no twĩkala tũivĩtũũkana yu. Ethĩa nena ngona iwe. Na inzi tuonane ethĩa tito kwenda. Ethĩa kĩndũ ndikuelewa nĩ isyo syevu yu nayo yũmũthi ũmoni ũyĩ kana nĩ kyaũ tiw'o. Nambĩa mbee kwenda clinic ya kaisi ya kwĩte kya wengu. No naendie twasyoke yũnĩ. Ĩĩ. Na ndamana silingi 500 sya scan. Ĩĩ. Namũkũlilye kĩo tunachatia namũkũlilye mbona matukũ atũ wa oyu wa scan? Mbona communication ya mbee sio sawa na kuma tene ndũnethaa ũilyĩ. Kana nĩ kĩtumi kĩla kĩvĩla ũtengee kavata kevandũ nĩw'o wĩthĩawa switch off. Ĩĩ, kwa ũkuvĩ ĩla ũkwenda mbesa. Ĩla ũkwenda mbesa. Lakini matukũ aa angĩ twĩ normal. Ĩĩ. Ona vakwĩte endo nena siti na ate tũteĩw'ana. Sasa kule nguzenga yuko matukũ aa tũteĩw'ana maybe oku kwĩ kũndũ kũngĩ wĩthaa kwatũlĩtie. Oh. Kana maybe nĩvwĩthaa ili. Imũvĩngĩsa. Kwoou wendaa ũmanya ndũũ yenyu yĩ ovo kana nĩ ngwamu? Ĩĩ, nũndũ nyie namũtavĩtye nĩ tayari na we nĩthaa serious. Na ambĩa we wendo wake nde nondo. Kwoou wĩ tayari ona kũkĩta o kũmwosa? Ĩĩ, ndi nondo nake nyie namũtavĩtie. No, lakini wĩ family? Ĩĩ, nũũmwosa. Na nĩ Na wĩ ready kũmwosa kya kelĩ? Nũ, ona ka mwana kakwa nũneenaa onako. Wĩ ready kũmwosa kya kelĩ? Ĩĩ, nĩthaa nĩ ready, nũndũ namwendie. Kwoou, tũtũmwe nake? Ĩĩ, no mũtũmwe nake, nĩmanya no kweli, kana wĩ, nĩ kana wĩthethia tinanganĩe na kana. Nĩw'o. Eka tũthi vo. To copy this key. Hello? Hello? Hello. Ĩĩ, mwĩĩtu asovo? Nĩ mũseo. Wamũka nesa mwa? Ĩĩ. Ĩĩ, tũyamũka nesa. Ĩĩ. Ĩĩ, tyo ngalĩ ĩsu. Wamũka nesa. Ĩĩ, na mbona ĩwaĩte mũno? Nũũ? Ai, mwana waku mwa. Ndũngwatya? Aiye. Ai, kwanena mũthantha wa wĩva? Hello. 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 Ĩĩ, wamũkata? Ĩĩ, ndiendaa ũndavye ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ matukũ asu twĩthĩĩtwe tũtekwĩw'ana neka. Atĩ kyaũ? Twĩthĩĩtwe tũtekwĩw'ana. Mamba mũneenena na ũmbee. Nĩwĩsĩ ũneena naũ? Ndĩsĩ nĩneena naũ. Yeah? Ndĩsĩ nĩneena naũ. Okay, nĩ Eliud. Ai nĩnasima kavoya Na yu nĩnasima kavoya vinya.